Iang oh keipweni pohn mwoalen wahu en erekiso ko en Pohnpei, wahu en keisuh nahnken ko, likend ko, nahnalek ko, nahnkeniei ko, wahu tohrohr ong sapwellimatail kepina, keriaun kepina, speaker en legislature, sounkopwung lapalap, lapalap akan nan palien tiahk, mwomwohdiso, government, oh tohn Pohnpei unsek, patohwan luke kupwuren koaros ong nan sapwellimatail rongen rahnwet. Ngehi Serlin Nicholas me pahn patohwan kalelehiong kupwur akan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Oh iet oaralapen sapwellimatail rohng kan: keieu, cash check throw me solahr doadoahk, keriau, kasarawien kaunlahn pwukoa ong Consul General en FSM nan wehin Guam. Rohng sang Kolonia, wehin Pohnpei. Palien rohng nan sapwellimatail radio en Pohnpei ni Oktohper 29 en pahr 2019, kuloak 4 mwurin souwas, patohwan alehdi ehu rohng me pid pwihn en aramas ehu me kin patohwan tangatang seli nan Kolonia oh patohwan songosong en cash check throw me solahr doadoahk me bank en Hawaii Pohnpei Branch patopowe oh wia nein business en Pep Restaurant en Misko. Account wet patohwan ritidi de solahr doadoahk sangehr nan pahr 2002 ansou me bank en Hawaii Pohnpei Branch ritidi de close-di. Pwihn wet patopato seli oh songosong en cash check pwukat. Palien polis patohwan koledier emen ni arehu en Oktohper 29, 2019 nan Kolonia, ahpw mwohn polis kan arail lel wasao, draiper en sidohsa wet tangasang irail. Pwehn iang apwalih kahpwal en mwekid suwed wet, pekpek wiawiong irail business kan en dehr alehda check me sang bank en Hawaii Pohnpei Branch, Pep Restaurant Misko patopowe. Account wet solahr doadoahk de close-dier. Keriau oh kaimwiseklahn sapwellimatail rongen rahnwet pahn sang Palikir, wehin Pohnpei. Rohng sang palien rohng nan ohpis en President en FSM de FSM PIO kasalehda me sapwellimatail President en FSM, His Excellency David W. Panuelo, patohwandahr kasarawien kaunlahn pwukoa ong Honorable Teresa Philippin ong pwukoa doadoahk en Consul General en FSM nan U.S. Territory of Guam. Kasarawien kaunlahn wet patohwan wiawi ni Oktohper 25 en pahr 2019 oh patohwan wiawi nan wehin Guam. Maing ko, iei met akan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Kalahngan en kupwuren koaros oh kaselehlie.